Ke yoj, pues, primero, re ijowor, pues, qeta'm ke chuwach Ajaw Tijax. Ajaw Tijax, pues, re rajaw yob'il, rajaw i k'ax, rajaw i toj, rajaw i pen, pues, yoj como tinmit, pues, xewalij koq, mpay kajwab', mpay toj, uk'am qib', pues, y ke xkib'ij, pues, qa'an jun qakotz'ijinik, porque rimal yob'il ketijin loq. Yob'il, pues, ya laj much chik ketijinik, ya no pa taq qatinmit, pues, pa taq hospital, olik in ke ok chik wi por qatz qachaq'. Tons yoj qata lugar perdón chi rajaw i ajaw, porque qeta'm ke ajaw, pues, ajaw ik', rajaw i a', rajaw i tew, rajaw i job', rajaw i toj, rajaw i pen. Tons are ile chi xqan ora, xujdiosinik puja' qatinmit, todo ma ti ketzajik mpay qatz qachaq', porque o pa toj y o pa pen. Tons are xuqan ile ora. Yoj como alcalde ndij chi re K'ub'ul, pues, mantiox ke mpay wi chuch qajaw, mpay ajwab'il, pues, ke ya xkan unir qib' ku' yoj, pues, y ke ya xkisaj kulilal kitiox, ya'olal kitiox, kiwilo. Entonces, ese ochi, junam qanom che ku'orit, junam tanto yoj alcaldía ndij, tanto Uk'ux Mayab' Tinamit, y tanto ix como Academias de Lenguas Mayas ix oj ochi, junam qanom muchi ochi. Entonces, pa ke chi más juwalij wi, pues, porque qacostumbre qeta'm qati't qamam ojer xek'awik, ke kikan kimejelem, ke kikan kixukulem, ke to wach u'anom jun to ij, ke xukunik, ke xo tzab'taq jub', tzab'taq ta'aj, y ke ventajab', pues, ke kikita, ke kikirij, ke kikitz'onoj. Entonces, are uri' y cha'oj iwal chon mor re toj pen. Yoj qakojom ti re toj pen, to' katijinik, to' katijinik, pero yoj qajib'am taj, qasam taj kucham qati't. Pero hoy xqa'ano, xe'el impay tiox, xe'el impay to, para que ke kik'am bendecir kitinamit, ma tiqutzajik, ma tiquputik, mpay kik'al, mpay jo'lik, entonces je' ile kintam chiwe. Nab'e, xqakoj azúcar, xqa'an la' li qasotzik, o xa che y los 20 abuelas xqa'an numerar, todo xqakojo. Después, pero xpe qapom, la' li taq qachiwol, la' li taq qapom, ke kan qati't qamam, o sea, qamul, o xa che, xpe ila. Después, pero xpe qakantala', xqakoj qakantala', y xqakoj li color, es pay es olik como oria, es qatam o chi color. Relb'al ij, kaq, eq, an, y saq, y rax, y azul, es are xqakoj le, porque are ruk'am le los seis cargador, kecha' che, tons are le och pam le or, y xqakoj qapan, xqakoj qachocolate, xqakoj qati', para que yoj xujdiosinik, xujk'awik, mpay rajaw toj pen, amo xqatzuj b'ik, qoxa che, mer je' ile kita. E ri chuch qajaw, ri ajkoj ola', ¿verdad? E ri kichak, are' kipatanik, ¿verdad? Je petnaq, no sé qué junab' kanoj, ¿verdad? Xeb'al ij, xeb'al saq, cuando are' ma xkijeqo, pues, la verdad, li al, ¿verdad? Porque oj anom, ko an, kiya' ta libertad chqe, más que todo. ¿Ah? Kiya' ta permiso. Pero mantiox che Dios, conforme ahorita, ni pa li ya xk'astaj kiwach, ya je' o chik li ab'om, que xkich'o'jij li para que kya' li lugar chqe chik qa'an kotz'ijinik. Pay kaqan wi kotz'ijanik, are ye kichak, are qachak qapatan yoj chi oj aj kola, aj kola qab'i', oj aj wo', oj aj b'ar, oj aj tiempo, oj aj si', oj aj mes. Pues, are' ka'an kotz'ijanik, are' utza'm taq jyub', nimaq taq utza'm taq jyub', altar jyub', kecha' che altar ta'aj. Si y mes kecha' qati't qamam che, ¿verdad? Entonces, por lo menos, Chuy B'elejeb' Tz'i', are' Muy Ch'ikin, ¿verdad? Y por lo menos, Chuy Ukul Yoch, kecha' che. Y, ¿cómo se llama? Chib'irin, Tok'ux K'ub', Chuy Tun, Tres Cruces, y por lo menos, B'elej Tz'aq. Chuy Xum, Chuy Muxpam, Chimeyaw y Mamaj, ¿ah? Mamaj le o hay tres sillas, o jun San Lucas, alcalde y Mamaj. ¿Y le?